Estos son unos antiguos conjuros en náhuatl del siglo 17 para remediar la salud infantil, los cuales fueron obtenidos mediante la tortura de nuestros sagrados hermanos macehuales. Por parte de Hernando Ruiz de Alarcón, sacerdote católico, que nació en Taxco durante la segunda mitad del siglo 16. Conjuro para reconciliar la suerte infantil. Tla kuel, tla xiuala, nonan Chalchikueye, istak siuatl. Yayauhki tonali, istak tonali, istak tlaelpan, kosauhki tlaelpan. Ka ye nikan onikisako kosauhki tlamakaski, istak tlamakaski. Neuatl oniuala, nitlamakaski, ninaualtekuhtli, ye onimitschichiu, onimitsyoliti. Nonan Sitlakueye, in otikchiu, in otikmoyolitili, san no teuatl ika teua, ika timilakatsoua. Yayauhki tonali, atl iueikan, atl ipatlauakan nimitsonkaua. Nomatka neuatl, nitlamakaski, ninauatekuhtli. Tla xiualuia, nonan Chalchikueye. Tla xiuia, tla xiktemoti, tla xikitati tlamakaski Tlauhtsin, Tlauhkalko onka. Ak teotl, ak mauistli in ye kipolokayotia, in ye kiteuyotia? Xoxouhki kokolistli, yayauhki kokolistli, san kan tiyas, san kan tipoliuis. Tikpahpakas, tikyektilis in tlamakaski Tlauhtsin. Tla xiualuia, xoxouhki tonali, yayauhki tonali, sentepetl, semixtlauatl tinemia. Nikan nimitstemoua, nikan nimitsihtlani, tonalie. Tla xiuala, chiknauhpa tlatsotsonali, chiknauhpa tlatemateloli, ma timopinauti. Tla xiuala, nonan Chalchikueye, se atl, ome atl, se tochtli, ome tochtli, se masatl, ome masatl, se tekpatl, ome tekpatl, se kuetspali, ome kuetspali. Nonan Chalchikueye, tlen tiai? Xokonpopoua nomaseual. Tla kana ahsiko, ayaualko, ma kana amolonka xokonkauati, Tlalokatekuhtli. Oniuala in nixolotl, in nikapanili. Kox tlen ipan nitlamati? In tetl ihuinti, in kuauitl ihuinti, in nikan nehnemi, no teuan, no neua. Ak teotl, ak mauistli ye kipolosneki teteo inkoneu, teteo inpiltsin? Nikanako xoxouhki tonali, istak tonali. Kan mach in oya? Kan mach in omotekato? Kan mach in chiknautopan, chiknautlanepaniuhkan omotekato? Nikanako, nitsatsiliko. Tikualtilis, tikyektilis in yolotsin, tsontekomatl. Conjuro para diferenciar el modo de la cura por sahumerio. Tla xiuala, in tiueue, in tiilama, tla xokonyamaniliti in koskatl, in ketsali. Ken mochiua? In ye xamanisneki. Tla xiuala, xoxouhki kochkamachal, yayauhki koch